Oni ha, kululu tama si hi popo si muda ka, hi la jan na samu sa pina ha. Kululu tama, hi bi te relo si, si pia ka si a KCT ni daga pe, DEEKU a si a webe, kula bana seshi ye sabe kuni nai Central Standard Time na ha, na pi sano cha ke diki pe po ke ya, topa ma, de pun na pe, pe gri me pe la to kina, ba we ti me thana alu du na o tu ku na ku go he, pi ri ko he ngi ma ma, pi de bo tu lo lu a ku kya na, de pe DEEKU officer ku te pre pre na, kasi do, pe mi te me show clip video ru ku wa pe mi ta announcement pe li ko ka sen na hi ba pe share te ka se de page ku na ma, a re pe pe pa ke he, to ba ma okay, na mo de mi ko ka se na na ma, we su de to sa mo ti me de bo na phone na ma a older ti hi ma no i ra na ti hi he, to mo ti mi wa po pi to na ma, issue he pre ka se pi, pi su po si pa no to na go he, ma be pi me ya te ka pi be, aku na ti hi na go he. To ma ta pri he nye, pi met DEEKU, pi DEEKU apa si na ma, de ta ka kya bi ku ne bi na a so ma so we na, ya so ro da ku se, a so ro da ku se se ne, se du sha te hi bi ta de te DEEKU pwe de le mai de fo wa na go he. Ta pri he nye pi pro pi chu po le me lu ne pi mi, mi ku ne na go he, pi pro pi chu po ro me lu pi, pi de nu so pu me pi effort, to mo pi mu pi ri che te so so ga se pi si te da ku le pi hu na ma na go he, te u ga se ga de ku mi ti ma, me te tu ti che lo lo ga se pi do su, ana ma we hi to lo de mi pui na go he, DEEKU pui bi, pui ti bi National Day bi de mo de mi u, ta na na ma pu me lo we ha ne we hi ku ne ma hi sa no ta na ngi na go he, pi mi pui che che ma, pi ke si do pi po lo ga se me lu wa mi re re ga se me pui du na ma a re we si, issue ta pu ga mai di, mayor si representative si bon lo ni ha. Oni pe te mi ti de he a pe a re ne pe ni a cho ne pe ni to ma che pe ni ho pe ni da pe si ni na de he pe mya wi ga sa ga pe ne pe do so pu pa ono lo na go he lo du lo ku na ma pe me ko ga se na ku na ma ye chi ne he na na ma o po me te video na sa ba bo te na ma, pe sa ko ga se pa ono lo na deadline na ma pe de sa de November lo ono lo na go he ki do si ko ra pu ma si ko tu ra ma re so so ono lo na go he. Oni te bui lo pri ni.